Укх бетта 17-ча дийнахьа денз 22-гӀа ди хьакхаччалца греко-римски оалача латарах Ростове дӀахьоча яхьашка дакъа лоацаш хургба гӀалгӀай мехка спортсменаш. Уж хӀанз яхьашта Махулай кийчо еш ба. Цар тренировкаш дӀахьоча метте хилар тха корреспондент Ганинаькъан Муслим. Цунга да дош. Греко-римски латарах йола Россе аргӀанара чемпионат дӀахьош я Олимпиада хьалха. Укх хьалхарча шера котало яьккхачун таро хургья Олимпиаде дакъа лаца. Из дӀаяхьа лерхӀ укх шера аьхке Японе. Шин кӀира тренировкаш я вай спортсменашка кӀезига-дукха аттача баьннаб, керттера дар да лоза ца веш чемпионате кхачар йоагӀаш йола дегӀа дозала категореча. Шин-кхаь кӀира нагрузкаш оаха дика яьй, хӀанз диса кӀира ма дац, цу кӀира уже нагрузкаш сбавить яьй оаха, именно над своими приёмами, шоай приёмашта болх беш да бераш. Бераш сейчас в хорошей форме, подводки тха йодаш. В ближайшее время ковёр хьагӀовкха да, мишта да бахад. Каждый спортсмен индивидуальный ший противник хул, соперник хул. Так как вай бераш, хӀанз молодой бераш да, на чемпионате цхьаццабараш первый раз латаш ба. Вай основной вар Оздой Бекхан. Вот именно он готовился индивидуально ший соперникашта. Евлой Мухьмад, Цур Зелимхан. Ну, бераш вроде потихоньку работает. Чурнаькъан Зелимха хургйола чемпионат боккха мах болаш я. Дунен, паччахьалкхен кагирхошта юкъерча яхьашка дакъа лоацаш хиннав из массехказа. Бакъда боккхагӀчарца эггара хьалха латаш ва. Зелимха 97 кила ва. Хоза ма хиллара, из шозза дунен чемпион Евлой Мусай категоре я. Укх шера из мукъавитав яхьашка дакъа лаца ца дезаш. Республика цӀерагӀа латаш хургва Чурнаькъан Зелимха. С детства езаш ва со тренировка делать, физи, хӀанз последний год среди молодёжи я. ХӀанз в России кийчо да тхо, Дала мукъалахь. Уже хӀанз подводящая я тха, уже конец. Тахан 16-го уже вылетать ду Ростов. Россе чемпионат укх шера керттера яхьаш я. Соперникаш чӀоагӀа хургба, вай спортсменаша йоккха кийчо яьй латарашта. Хьалха цар даьха толамаш дагадехача, тешал лов вай доакъашхоша котало йоахаргья. Обычно ши тренировка хул тха дийнахьа, а ближе к соревнованиям, за ши кӀира дисача хана, уже за 10 дней уже из дукха, цхьацца тренировкаш, нагрузка сбавить потихоньку. Тхоай дика хул уже приём нарабатывать еш. Основной бараш, хо именитый бараш оалий царех, молодёжь ба. Ну, каждый соперник достойный ва-кх. Хьо котвала гӀерта ва-кх, каждый соперника хьай мога хьакийчвале дӀатӀавол-кх. Греко-римски латарах йола аргӀанара чемпионат дӀахьоргья 17-ча январе денз 22-ча январе кхаччалца Ростове. Эпидемиологически хьала терко еш, соцам бир из хьежархой боацаш дӀахьу. Ганинаькъан Муслим, Дулатнаькъан Адам, «Керда хоамаш».